سابقہ پرنسپل گورنمنٹ کالج ننکانہ توں تشریف لیاون والے ساڈے ڈاکٹر نگہت خورشید صاحبہ۔ بہت شکریہ ممتاز صاحب۔ اج دے دیہاڑ دے حوالے نال، اج دے سارے، رلت کیتی جنہاں لوکاں نے، اوہناں دی موجودگی ایس چیز دا ثبوت وے، اسیں پنجابی زندہ واں، پنجابی دی گل کر سکدے آں اور پنجابی نوں لے کے اگے ٹور سکدے آں۔ اور اسیں سب جیہڑے نیں اوہ الیاس گھمن صاحب اور مدثر اقبال بٹ صاحب اور جیہڑے سارے پنجابی دے کم ایتھے نیں، کم کرن والے نیں، آری نیں، یوسف صاحب نیں، مرزا صاحب نیں، سب جیہڑے اردو والے پروفیسر ہو کے تے پنجابی دی گل کردے نیں، انگریزی والے پروفیسر ہو کے پنجابی دی گل کردے نیں، اوہ پنجابی دا مان نیں تے پنجابی جیہڑی اوہ کدی وی مر نہیں سکدی، کیونکہ ہندوستان وچ اوہ سنسکرت دی بڑی کوشش کردے پئے، سنسکرت دوبارہ ایجاد کرن دی، دوبارہ اوہنوں بنان دی، لیکن اوہ مر چکی زبان ایس لئی مر چکی اے کہ اوہ بولی نہیں جاندی۔ جیہڑی زبان بولی جاندی اے، اوہ کدی نہیں مر سکدی۔ اور فیر ایتھے نہیں، ایس پنجاب وچ نہیں، لہندے پنجاب وچ، چڑھدے پنجاب وچ، اک تیسرا پنجاب جیہڑا باقی دنیا دا پنجاب اے، کینیڈا وے، اوس سائیڈ تے وی جیہڑا پنجابی اے، اوہ ماشاءاللہ ساڈے سکھ بھرا جیہڑے نیں، اوہناں نے اوہنوں بڑا پروان چڑھایا۔ اور نال ہی ساڈے پنجاب توں، پاکستان توں جیہڑے لوک جاندے نیں، اوہ وی نو ڈاؤٹ کہ اوتھے جیہڑیاں نیں مسائل ہوندے نیں انگریزی واسطے، اوہناں نوں اپنے بچیاں نوں تعلیم وی دینی پیندی اے، ایتھے وی دینی پیندی اے، لیکن جیہڑا پنجابی نال پیار کردا وے، سچا پیار کردا اے، اوہ کدی وی اپنی زبان نوں اپنے گھروں باہر نہیں کڈھدا۔ میرے والد ایڈووکیٹ سن، لیکن اسیں پنجاب وچ جیہڑا گھر وچ اپنی پنجابی بولنے ساں، انگریزی سکولاں توں پڑھنے ساں، لیکن کدی گھر وچ انگریزی یا اردو نہیں سی بولی۔ بچپن توں، نکیاں ہوندیاں توں پنجابی بولی اے اور بابیاں نوں پڑھن واسطے پنجابی جیہڑی اوہ اگے ودھی اے۔ دوسری گل جیہڑی ہیروئک تاریخ دی ایتھے ہو چکی اے، دوبارہ رپیٹ سانوں نہیں کرنی چاہیدی، وقت دا کال اے۔ تے اک تھوڑا جیہا میں نکتہ دساں گی کہ آسٹریلیا وچ کافی سالاں توں اوہناں نے اپنے ہیروز نوں اپنیاں کتاباں توں، سلیبس چوں کڈھ دتا۔ اوہناں نے کہیا کہ جی پرانے ہیروز نیں، اسلاف نیں، اوہناں دی ہسٹری دی ضرورت نہیں ہیگی۔ اج اوہناں دی نسل دا ایہہ حال وے کہ اوہناں نوں پتہ ہی نہیں کہ ساڈی شناخت کی اے۔ تے جدوں اپنے ہیروز نوں جیہڑیاں قوماں بھل جاندیاں نیں، اوہ اپنی شناخت بھل جاندیاں نیں۔ اقبال نے جیہڑی گل کیتی سی کہ اپنے اسلاف دی گل کیتی سی کہ اسلاف نوں جدوں اسیں زندہ رکھاں گے، اوہناں نوں اپنی رگاں وچ شامل کر لاں گے، اوہناں دے کارہائے نمایاں جیہڑے نیں، اوہناں نے اپنی حیثیت نوں، اپنی زبان نوں منوان واسطے جیہڑیاں گلاں کیتیاں، اوہناں نوں اوہدیاں کہانیاں اپنیاں بچیاں نوں دساں گے۔ نانیاں دادیاں جیہڑیاں نیں، اوہ اپنے بچیاں نوں اوہ کہانیاں ساریاں دسن گیاں تے فیر اوہ ہیروازم جیہڑی تحریک وے، اوہ سینہ بسینہ منتقل ہو کے ساڈیاں اگلیاں نسلاں تک پہنچے گی۔ تے جیہڑی گل ایہہ کیتی گئی کہ پنجابی جیہڑی اوہ گھروں ٹرنی چاہیدی اے، جدوں تک گھروں نہیں ٹرے گی، اودوں تک اسیں پنجابی نوں اگے جیہڑا وے نا، اوہ جلسے وی کر سکدے آں، جلوس وی کر سکدے آں، لیکن اک بنیادی قول اور فعل دا تضاد جیہڑا اوہ ختم ہونا چاہیدا اے۔ دوسری گل جیہڑی پنجاب اسمبلی وچ پچھلے دناں کانفرنس وچ اسیں ساریاں نے رلت کیتی، اوہدے وچ وی اسیں گل بات کیتی، الیاس گھمن صاحب وی سن، سارے سن۔ اک فائل جیہڑی اوہ موو ہو چکی اے آلریڈی، جیہدے وچ پنجاب دیاں سیٹاں دی، پنجابی دیاں سیٹاں دی جیہڑی سکولاں کالجاں وچ گل ہو چکی اے، اوہ فائل موجود اے۔ میں موتیا مسعود خالد صاحبہ نوں مبارک باد وی پیش کرنی آں کہ اوہ ساڈی جیہڑی ایہہ نمائندگی کرن گے اوتھے پنجاب اسمبلی وچ، تے فوری طور تے سانوں اک ڈیلیگیٹ بنا کے تہاڈی اگوائی وچ جیہڑا وے الیاس گھمن صاحب، مدثر اقبال بٹ صاحب، اسیں سارے چند لوک مل کے جیہڑے نیں اوہ جا کے بی بی مریم نال گل کریے کہ تسیں آئے او، مان او تسیں پنجاب دا، تسیں پنجاب دی گل وی کردے او، تے اسیں اوس فائل نوں اور اوس توں علاوہ جیہڑی پرائمری سطح تے، کیونکہ اگر اوس سرکاری سکولاں وچ پنجابی پوسٹاں مل جان گیاں تے پنجابی پڑھان والے ہو جان گے۔ جدوں پنجابی پڑھان والے ہو جان گے تے بچیاں نوں پنجابی ول پروموٹ کر سکن گے۔ جدوں پنجابی پروموٹ ہوئے گی تے فیر الٹیمیٹلی سکولاں وچ وی بولی جائے گی اور گھراں وچ وی بولی جائے گی پنجابی۔ تے اوس فائل تے کم کرن دی ضرورت اے۔ موتیا صاحبہ دی اگوائی وچ جیہڑا وے اوہ فوری طور تے اک وفد جیہڑا وے اوہ ملنا چاہیدا اے مریم بی بی صاحبہ نوں۔